ສະບາຍດີອາຈານເລ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ອາຈານຄິດແນວໃດກັບນັກເທຣດທີ່ວ່າເຂົ້າໄປເທຣດແລ້ວເສຍເງິນໃຫ້ກັບຕະຫຼາດ? ອໍ ສຳລັບໂຕນີ້ເນາະ ຫຼາຍໆຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາເນາະ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເສຍເນາະ ສຳລັບຜູ້ທີ່ວ່າເປັນມືໃໝ່ແຫຼະເນາະ. ກໍຄືສາເຫດໂຕນີ້ກໍຄືມັນຈະ ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະເກີດຈາກເຮົາບໍ່ມີຄວາມສະໝ່ຳສະເໝີ ຫຼືວ່າການສຶກສາຂອງເຮົາຫັ້ນນະ ບໍ່ຄ່ອຍຈະໄດ້ສຶກສາມັນຫຼາຍນະ. ເນາະ ແປວ່າເຮົາເຂົ້າມາແລ້ວເຫັນຄົນອື່ນເທຣດໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຄົນໃນກຸ່ມຫັ້ນ ບາງເທື່ອເຂົາເຈົ້າອາດຈະມີປະສົບການຫຼາຍແລ້ວເນາະ ບາງຄົນກໍ 5 ເດືອນ 6 ເດືອນ 1 ປີຂຶ້ນໄປ ເຂົາເຈົ້າອາດຈະສ້າງກຳໄລໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາແບບຜູ້ທີ່ເປັນມືໃໝ່ເຂົ້າໄປໃໝ່ໆ ເຫັນເຂົາເຈົ້າສ້າງໄດ້ກຳໄລໄດ້ເນາະ ພັດຢາກເຮັດແບບນີ້ ເຂົ້າໄປເຕີມເທຣດເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ຄືສ່ວນຫຼາຍເຮົາຈະເຫັນແບບນັ້ນ ເຕີມເທຣດໂດຍທີ່ວ່າສຶກສາກໍບໍ່ໄດ້ສຶກສາ ເວລາອາຈານເພິ່ນສອນເນາະ ກໍບໍ່ເຂົ້າຮຽນ. ອັນນີ້ຄືເປັນບັນຫາເລີຍເນາະ ສຳລັບຜູ້ທີ່ເປັນມືໃໝ່. ແລ້ວກະອາຈານມີຫຍັງຢາກບອກກັບນັກເທຣດປະເພດນີ້? ອໍ ສຳລັບໂຕນີ້ເນາະ ຄັນວ່າຜູ້ທີ່ເປັນມືໃໝ່ເນາະ ແລ້ວຢາກເຂົ້າມາເທຣດ binary option ນີ້ເນາະ ກໍຄືຢາກໃຫ້ເຮັດທຸກຄົນກໍຄືເນັ້ນສຶກສາກ່ອນໄລຍະທິດໜຶ່ງ ສອງທິດ ຫຼືວ່າໄລຍະເດືອນໜຶ່ງ ຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບພື້ນຖານ ແລ້ວກ້າວສູ່ໄປບໍລິຫານເນາະ. ການບໍລິຫານນີ້ເປັນໂຕທີ່ວ່າສຳຄັນໄດ໋ເນາະ ການບໍລິຫານ ເພາະວ່າກ່ຽວກັບການເງິນ ເຮົາເຮັດກ່ຽວກັບການເງິນນະ ແນ່ນອນເຮົາຕ້ອງໄດ້ເນັ້ນບໍລິຫານໃຫ້ມັນຫຼາຍໆເນາະ. ຄືຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າເທຣດແລ້ວບໍ່ມີບໍລິຫານເງິນນະ ກໍແນ່ນອນເບິດໂຕມັນຫຼາຍຄົນເນາະ ກ່ຽວກັບການເທຣດເນາະ. ສະນັ້ນເຂົ້າມາແລ້ວເນັ້ນບໍລິຫານໃຫ້ມັນຫຼາຍໆເນາະ ແລ້ວກໍຄັນວ່າເຈົ້າເຮັດບໍລິຫານໄດ້ ບາດນັ້ນກໍກ້າວໄປສູ່ເທັກນິກ ຮຽນຮູ້ເທັກນິກ ເລືອກເທັກນິກໃດເທັກນິກໜຶ່ງໃຫ້ມັນເປັນຂອງຕົວເອງ ແລ້ວເຮົາຕ້ອງຖະໜັດກັບເທັກນິກນັ້ນເນາະ. ແລ້ວບາດນັ້ນເຮົາ ສຸດທ້າຍເຮົາກໍຕ້ອງມາວາງແຜນການເທຣດຂອງເຮົາໃນໄລຍະມື້ໜຶ່ງເນາະ. ຕົວຢ່າງມື້ໜຶ່ງເຮົາມີເວລາເທຣດຫັ້ນຈັກຮອບ? ຕົວຢ່າງມື້ໜຶ່ງເອົາສອງຮອບຊະເນາະ. ມື້ໜຶ່ງສອງຮອບ ເຮົາກໍມາເທຣດເບິ່ງ ບາດນີ້ກໍຄືເຮົາຊິໄດ້ກຳໄລເທົ່າໃດແຕ່ລະຮອບຫັ້ນນະ. ເຊັ່ນ ວາງແຜນນີ້ ເຮົາຊິວາງແຜນແບບນີ້ ເຊັ່ນ ການເດີນເງິນຂອງເຮົາ ເທັກນິກ ແລ້ວກໍທຶນຂອງເຮົາເນາະ ແຜນການເກັບກຳໄລຮອບໜຶ່ງ ເຮົາຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ທຸກມື້ ທຸກມື້ເນາະ ແລະ ກໍຄືຕ້ອງມີລະບຽບວິໄນ ຄວາມສະໝ່ຳສະເໝີຂອງເຮົານະ ມັນຕ້ອງໄດ້ເນາະ. ຄັນວ່າເຮົາເຮັດໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ ແນ່ນອນເຮົາເຂົ້າມາແບບເທຣດໆເລີຍນະ ກໍເອີ້ນວ່າເປັນອີງແບບການພະນັນເລີຍເນາະ ແບບເພິ່ງດວງເລີຍ ປະມານນັ້ນເນາະ. ແລ້ວທຸກຄົນເດ ໄດ້ຂໍ້ຄິດຫຍັງຈາກອາຈານເລເພິ່ນໄດ້ເວົ້າເນາະ ສາເຫດທີ່ວ່ານັກເທຣດມືໃໝ່ທີ່ວ່າເຂົ້າໄປເສຍເງິນໃຫ້ກັບຕະຫຼາດເນາະ. ຫວັງວ່າທຸກຄົນຈະປັບໃຊ້ຈາກບົດຮຽນທີ່ອາຈານເລໄດ້ເວົ້າກ່າວມາຂ້າງເທິງນີ້ເນາະ. ກໍມີແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ທຸກຄົນນັ້ນປະຕິບັດເນາະ ຜູ້ທີ່ວ່າເທຣດເປັນມືໃໝ່ຫັ້ນນະ ກໍຢາກໃຫ້ປະຕິບັດຕາມທີ່ວ່າແນະນຳໄປເນາະ ເພາະວ່າສ່ວນໂຕຕົນເອງແລ້ວທີ່ວ່າເຮັດມາ ແຕ່ຕອນທີ່ວ່າຕົນເອງເລີ່ມເນາະ ກະບໍ່ໄດ້ມີແຜນອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ເທຣດແບບຄືທຸກຄົນເທຣດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເທຣດແບບມົ້ວໆໄປເລີຍ ບາງເທື່ອເຮົາກໍເສຍຫຼາຍ ບາງເທື່ອເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍ ອັນນັ້ນກໍຄືແບບອີງແບບການພະນັນ. ບາດນີ້ທຸກຄົນຮູ້ແລ້ວເນາະວ່າເຮົາເຮັດແບບນີ້ມັນຈະເພີ່ມປະສິດທິພາບ ແລະ ມີໂອກາດໄດ້ກຳໄລຫຼາຍເນາະ. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນນັ້ນປະຕິບັດຕາມນີ້ເນາະ.